السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu, amara saya tele djevano, djera lisimami. Okaya, zantsu zinu ngarishiyao video zindji za madhwamana wa Mbeni. Ngarumwezerezo, ngarobserveo, ngarudungao. Leo mdjibu Mbaye Sharifu. Sidja pvanu ndjibu Mbaye Sharifu, ulawana na mpango ya ufanya uhusu Raisi Azali na Taki, Raisi Azali na Mbeni. Tsina undja mada nyindji, ndiyo basi. Ize mada mbili izo. Handani na nyoka ya ikamnu wa monongo, mramba ze kweli. Haonesa ukaya Azali hatodjusiwa, hatiwa, yani, chef de l'état-major ni Taki. Kadjamnika kaba kaudjuwa, kadjamnika sha tsonkiwa ba, ngapvo wazee wahe wamba ngasina mwana twe ngandzo mnome. Sha wakati Taki yaka raisi, Azali yakaya chef des armées, commandant des armées. Yapvo, Taki hodja harumwa ezi, Azali yakana dhwamana za dju. Ye grade, ye grade. Zo kweli bo wa Mbaye Sharifu, Taki nde yahantsi Azali lieutenant-colonel. Apvo hodjumwa apvo, wakati iyo, akaurendeha chef de l'état-major. Sha ka commandant des forces armées. Donc, embapvi iyo ka tsimna paro hana, akayo décret, iroho wakati wa Taki, hakauhantsiwa lieutenant-colonel. Ikao wakati nuwo uwo, ikao, akaudja rendehe, chef de l'état-major. Sha hamba ndrongoo ba yapvo, pvoko Komori karina djo kubali, rizilaze basi. Narambe, wazee wahe wao, wambia Taki ngasina mwana hatru, ridjo handza umnike dhwamana, Taki hamnike. Sha kapvatsi mdji wandziwa wantsu dju pvanu harumwa, hama Mbeni ni Raisi Azali kapvatsi. Kamdjo dja uhana. Sha Wakomori ngwao mazahidi. Wakomori ngwao mazahidi. Umani wadjiri handani, wa Mbeni na Azali, wa Azali. Ndo wakati wa radja makati pvatsuka ntsohole harumwa entsi. Idaula watsunda onikoro, wona ka entsohole, ya imakati yayo, ikana wandru wendji wa Mbeni, watso ilenga basi kwadja hula, watsunda onikoro, ba wakana ezi, warenge, wandjia, warenge ntsohole, wabo magaza watsi wahantsi. Le jeshi livundzu ze magaza izo, zirenge ntsohole. Iyo tsi ntsohole yakaya hulwa ni wandru wao, sha iyo ntsohole yatsuka rengwa, be ezi kayo mdjini, wandru wandjia warenge ntsohole iyo. Itarehe ndo yapvo, ila kula hali katraka watiti, ngareshele yapvo hama nda pvasa. Azali kadja paro yenga Mbeni. Azali kadja paro yenga Mbeni. Sha holiho ezi, ani Taki yaka raisi. Nembapvi iyo tsaya msudo redjeka wangamiza Taki ndanyi wa Mbeni. Embapvi msudo hamba, wangamiza Taki ndanyi wa Mbeni. E video iyo nyi mwaritinyao, ye son iyo nyi mwaitiya, Shafi nde arambia, raheni mndru mwenye akili haelewa, haka enye audio ya Salim Himidi, yakaonisiza hundra Taki, mndru haelewa kaya Mamadu, mongoni mwa wandru watsanga, Taki yara la hitswa. E video iyo, haurambe ze audio izo, yatiya ndanyi wanyi wa Mbeni. Haka amwiredjeza Komoro djo ishiliano. Salim Himidi, waziri wa heze habari zo pvondze makati yahe. Hamba ukaya, omsafara wa towa Taki ho yakaya, yende ho kahangamiziwa, e daula kwadja udjuwa, ya udjuwa Mamadu hayeshe. Mamadu hatso para Abdallah Msa, wala pvimwa djira mvio, ba Taki ando mahalani fulani, ende mahalani fulani, ende hadisi ndrongoo za gashi. E daula kwadja udjuwa. Bahi Taki ngwendza ni mudjo, Salim Himidi hapara Mamadu, directeur de cabinet, ili yamwambiye wapange ndrongoo, na msifanyishe, eka Taki hadja, Mamadu hamdjibu hamba ka bo Sali. Ze données zi changé, ze données zi changé, haina mwendza akili, na elewe yapvo, yo tsuhandza kana elewa. Sha rangu siku Taki yezi yahisa, ani yafariki. Ketsu lazimu pvake wandru wakana yezi itso Mbeni. Na ripva usane ramaleze kweli. Na rentsi Azali, redjeyi Azali deux. Baanda, ani, inu reshila udjuzi, Azali aredjeyi harimwa yezi. Yezi iyo, na rentsi yahe Azali, na ritsamba inu ya juzi, 2016 hudja. Azali handza ike yahe na Wambeni. Azali handza ike yahe na Wambeni. Haina mndru yankwaye dhwamana ni Azali ho, harumwa mndru tsi hindru ni Wambeni. Haina mndru yankwaye zina Azali Mbeni, harumwa mndru tsi hindru ni Wambeni. Wamba Azali wenga Mbeni. Kudja zamba juzi, sha nguzambo leo, bo watsu waziri Mbeni. Haina mndru yakapva ntsi djuma, wala kana dhwamana mu Mbeni, harumwa mndru tsi hindru ni wa Mbeni. Ya wazali visele ke katabula, hata makashe, na ritsona ni mu Mbeni, na ritsona tsi mndru mu Mbeni, ba, ala kulli hali. Na mkira dhwamana, nino mtsosa o msongoni mwambiyeni, msisha makaba, la. Mwedaza, tsodaza, mwehamba ndrabo, sodjari mrameni ni harumwa ze kweli. Wo mwiso, ndo mndru mwautria ze nyumba zahe madhwamana wa kostene Azali juzi. Halafu na msomba kana Azali wenga Mbeni, Azali kayenge Mbeni. Mbeni wo wenga Azali. Na yo haki yahawo, na mnyanga hata edi na yisafira hawo. Sha wo Mnyezi Mngu hamtukuza, hamtukuza. Bo Mbaye Sharifu, wo Mnyezi Mngu hamtukuza, hamtukuza. Sha si wa Komori, rono ka Azali handza Mbeni. Handza Mbeni, handza Mbeni, handza yeshe na wa Mbeni, wa Mbeni amba kartsu hutsaha. Hata mwiso wakausheni mndru amba, yamba ya Azali, hata mndru hamenyewe ndrongoo zahe zontsi pia. Ya mndru selekile, hasa wakawala Mbeni ula mdji wahangu, wala Mbeni, takida kanome, na entsi ndja, entsi ndja mno. Na rikira dhwamana ze kweli bo Mbaye Sharifu. Mana bo Mbaye Sharifu ngufanyo siasa. Urende hamndru wa siasa, na pvasa nungo ronge mabangwe, kisiasa, na rambilane ze kweli. Tsi pvanu ndo hadalana, rambilana mafitsi. He midjini hatru pia, haina mndru hali nafasi ya udjitamka kisiasa. Haina nafasi ya udjitamka kisiasa. Sha rono, waziri wahe mali, mzamani, hatrina nyumba he mndro, ba nge waziri wa Azali. Funda Asimu na funda Abdul Hakim watru wa mndro. Basi twene Azali. Na wasaya, wasaya, wasaya. Na wasaya, wasaya, wasaya. Ehe. Ya mndru sagira kandjali mwa wandru. Asudorenga wandru wani kadhawa na mweje mwa tamdo mwenye zima mali zawo. Mbaye Sharifu, redjeyi aya Qur'ani yinu. قل اللهم مالك الملك Amwambiyoni ka Mnyezi Mungu ndo ulikana ufaume. Ye ndo ulikana ufaume, hapvo hofu wana ufaume. Yapvo Azali kana tsu roho raisi, bari Mbeni kotwanda Azali yake raisi. Rangu hale kamdjakandza akaye nonge. Takabona retsi ndrabo na wambeze kweli. Izo kweli taki haro nome Azali, lieutenant-colonel. Sha wakati wa Azali yaka daraja hindri ya umilitaire. Kadjaka ambonya. Zo kweli ngarishileo, ngarishileo. Ile mnono. Sha eka, eka mastehi ya ho mdji wa Mbeni, Azali haufanya, eka ho mdji wa Mbeni, haufanya. Sha Azali, kana udjo ukane daula, ya bule msadjadja. Haudjua. Sha nganyi nyalewa, na revu mwadukani, kasoma juzi ya Ikililu. Juzi ya Ikililu. Ya hemze ngena ze mvu. Na nganyi nyalewa iyo. Sisi wasaya, ngarelewa kaya Mnyezi Mungu ulikana ufaume, akaya raisi Azali akana manda pvanu handani, haihisa, haroha, hafanya mahakume, Mungu hamredjeza. Mbaye Sharifu mwandza, ani mtapala taza, Azali yatike prezida. Sha Mungu haraya amba, ni raisi Azali. Eze mvu za mzenge na mvu. Zizangwa, zizibia zizota. Mwende ze mvu, Mnyezi Mungu. Rangu siku ila hata leo ngamsongona Mamadu raisi. Eka tsi Mamadu apvo basi. Eka tsi mndru Mbeni apvo basi, kamtsuparo wela ka pvanu, mdji dja Mbeni, wo mdji wako, ngone ambiso ya huruma, ya mbo wo stehi ye midji wa nyanyayo. Yo stehi ye demokrasi. Stehi ye demokrasi. Karina udjua ukantsi pvanu, mtsodjore hadaya, mwe hapva ngombe zumo zawe. Leo inu kawishi wanu wandru wadu hazi wa Mbeni, walofanya siasa ngwarongoao. Ngwambo yezi ngona wala ba, hezi ngona wala ba. Yo ndile mna wo wakaya, ngwafikiri nguza wala Amada Abasa inu, aka mimi ngamweshelezi atake Amada Abasa, amsilo haba ne mredjezani. Amtsidore djine mredjezani. Ye biro yo bapvuni mwangu pvanu. Yo nde yakana Mamadu Taki directeur de cabinet. Wakati wa Taki. Eka yango hadisi nona wa Mahame. Wamba lezi ya Mbeni. Tsi ya Hambu. Ayi, tsi ya Mahame Mbeni. Ye tarehi ya Taki piya ngarishileo matsoni. Wende mdru, nyi ndo wandru marume ntsi inu. Mwasasanya Taki hata haina shaka ya mwatsodo, ngamdjia bendezi hanu. Bwa Djimbe Sharifu. Msafanye la duwani bendezi hanu. Mdjehe oni koro bendezi hanu. Mtahi, makinisha ani je, masikinisha entsi, bwa Djimbe Sharifu. Taki hali wandru mezi mili basi, mezi mili, mezi mili harumwa maha mili wa nusu efanya. Mungu na mrehemu. Ngwesheleyo ndo kakole ngodjue tarehi ya Taki. Osiku Taki ya lola. Mwenda mwaka umwe baka ya pvanu ufanya. Wana shalo Mbeni piya, udje, aze Muhammad za Mbeni, udje unalole, rasi udje unalole, mwana hatru mdzima pvanu. Amba bo bali Mbeni nganya yezi. Ba te shahawa, kamtsutosha hamwarenge ntsi inu otashi. Sha te shahawa, shahangu ndo, hata na ben, ndete mnu shahangu ndelole, Mbeni. Yenze mvuma kanizo. Na siri stehi Taki. Kaba simdjua bali ya watamisha Taki. Shaka watamisha Taki de tabu ya ukutuzi. Sha Taki ya stehilwa. Rangu Taki Mnyezi Mungu mtamani. Hauma madhu ya mrahitswa. Kaya, Salim Himidi haramiana nono kaya. Msafara ula koja djula upanga madhu ya ichi. Abo hena mwenda kini nafasi. Abo basi ke swala demokrasi mahala tsena katsi ndiko. Na Taki rimstehi sontsi piya. Rimbama malgré de tabu za mizahara entsi yaona. Boke mizahara iyo, yakauhili, ba iyo raisi Azali, ba nda afanye kudeta. Ama mo kudeta mdo udjibiwa. Hadoli be mahaya hahe, no libazi areleza Taki hata zikamilihe. Halafu kamna udjo ura mandrabo. Eka Mbeni, Azali hahwandza, handza hahwandze. Sha hamba kamtsumwandza. Emdjisa kila sala ngwandzo wanatsumwandza. Wamwandzao ngwaudona watsumwandza basi. Kana udjuwa ukubali mdja mnanga ze média zinu mtsudo hada wa Komori, wa Komori ngwaona ushahidi wa hawo. Pvaka Shatwiri, mumtambisha hata, pvaka Alikarani, pvaka Kapashia, wandru wawo pvaka Azali, mwatambisha hata mu. Haya, waroha. Ka, ha? Shatwira wasanga ambassadeur. Alikarani, wo itsoka directeur. Le directeur wa FRM wakati yanu. Sha ka Comores Câbles. Comores Câbles. Wandru mwatambisha hata. Sha hino wakati raisi Azali haka ubadili sirikali yahe, hatsoesheleka, Mbeni mdji wahangu. Mwishoni pvanu, hahantsi waziri, Mohamed Shafii. Samahani. Ono? Mwishoni pvanu, harenge wizara he mali, kabla utowa nike, behe mnungu, ika Mbeni. Kana Shafii. Mzabudu, samahani. Mzabudu wa Mohamed Shafii, amfikiri. Kana Mzabudu. Ine hata mumtra mro ye nyumba hahe, bange waziri wa Azali. Yako kwezi, Bombai Sharifu, kustayari uni, wambe ali wabo siasa, wamweze kweli, hameze erreur za Azali, wambe ni zaho. Hameze erreur za Azali, wambe zaho, ndo kana baraka. Bekele ntsinu, hata yama hame kamili, wakaura kwa Azali yohandza Mbeni. Sha rangu Azali ya jamaa, e député ari mnange mnungu, le bala andisa. Hauka hale, woke député yoka mu Mbeni, e waziri Mbeni, e chef wa gendarmerie mu Mbeni, e préfet Mbeni, e maire Mbeni, yo ne hela rokai. Wasa zibadili. Kapvatsi mndru wandzo, yani, ukohandza Mbeni, ama, yo hata pvasa mndru kaye, yohandza Mbeni, ama Azali. Sha suka uka mndru ngwandzo wandru, yatsobula wandru afanye, wende heli wandzao. Amnyumani hadisi wana yeshe bo Jauhari dju. Bo Jauhari dju, raisi Azali aka commandant des armées, bo Jauhari dju. Ye forces armées za défense. Bahi wakavoti. Ze voti zo zikana bali baya na maandamano mendji, mwishira wana kasai. Hata wakankodo za kandziro. Za kandziro wani, wakankodo baina ye imarai yane. Bahi le, ze ntsu, yani, leza Jauhari. Bahi le jeshi la Nyamtsudje usiku iyo, yaka urongoza harimwa stade ya Mtsudje aswili, yendo colonel Normal, waba hangi Normal, wende hasanganya Mtsudje kamili, eze ndjema ndjema za Mtsudje, zende suwa tatu hata hotel, shimejua kama saini, shahidi haza ahe. Haka majeshi wakaulwa wakoza. Ngapvo zombo zakaza hibwa sha ziparisiwa. Le jeshi li cercle Mtsudje. Plus de 60, plus de 48 heures de plus, plus de 48 heures. Eli kautora mna indo. Wakuwando, Rais Azali kadja mula ndo hao. Amba ana mwende mwatenzo mwizo mdje. Le djeshi lindayo kapvatsi nyumba ya baki ntsu iyo. Hata unu mabaya odoro swatato. Iyo nde hazi. Djeshi, ye rôle yahe nde amani. Eka wandru wamba katsondze amani watabaya, wo udjidéfendre. Ndo kana baraka. Wana madjeshi ya londo la nyasi. Wala tsi wana wa Azali. Wala wana wa, wala nde mabani hatru, nde mazuku hatru, he midji hatru. Haina sababu, yo wapvulwa dje mdjini, wadjo wambe tsi djau, rahima ra Warabu, ngwadjo djidéfendre. Yo tsi zo, no 2010, wakati kile. Eza rumuna na Brahma Mada. Wakawa pvaka maandamano tsena, ze parezi bangu. Ono? Benga sina ndo ararua, kukwa no dwe shikomora tabasani zo bali za wandjo marumboni hata leo. Entsu iyo bali reyedi. Ngono, haka waroha djate amani. Nga bono kaurabwe, nga rukuba, yani, rizidjere ha na makabala, le djeshi litofu basa, le djeshi ligwenzi ya inzeri balwa. Waroha dje odja undi balwa. Wakana mabito hao ya zindu ya zitwa. Yani, doko hae usiu, bwe kashina na binduki. Donc, ile djeshi lina wandru wana hatru, wana nuza tu. Ngwadjao, ngwarambua, ngwarwadjua. Wadjao mena mze fulani, na mdongo fulani, rita fidjo, ranisona nao. Ehe, ngwadjo kufanya. Kukwatsi nabwe, wo kwatsina bwe. Nabwe lo uwa mndru hafu. Ndjamba yo ndjema ze bali, yo ni hodo. Pwishiye mara ya habari reyeli. Sha bo Mbaye Sharif ko yo rada ya. Kapvatsi mdji wandziwa na Azali hama Mbeni. Kautsi. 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 Hakawo mdji ukana waziri, na sabaka tagarhila, yaka secrétaire d'État, wakaya Shatwiri, waka Likarani, waka ni direction kuku za ntsinu, zakayiho na wizana. Ala kulli hali. Sha ilenda hauka ya haina mndru akao himili ya Azali, hauka ulona mndru tsi hindru ni Mbeni, hata umuso mwono wa tomdo djuzi. Zo nyumba za hauza ngami zo, za tomdo, bahari ngo bisa wa Azali. Yabo yuko, ani, waka uyenge mndru mba. Azali da yange Mbeni, hau Mbeni ndo yenga Azali. Isu, alalo bwa Mbaye Sharifu, ndzoreleze. Ntsuka mle, ba, ngamsodja mhe abanu, wa dalu minyanya, mwe hada ya wana. Tsilongoza notable, Mbaye Sharifu politicien, haka mwadjala handje siasa, masainu, nilongoza siasa pia nguzindjiyo. Bismillah. Enyara meze kweli. Mbaye Sharifu politicien. Nyinyi, Mbaye Sharifu ambao unu Komori ngapvo dictature, ngapvo dictature. Ne dictature ya Mbeni ke seven hayo. Hakado mahala bakuka ani, kapvatsi nafasi kauke, ani, usutene wo wandzao, na rumu usutene wo mdji wandzao. Sha katsi ruhusa mrambe ngame Azali, ba wo mdji, madhwamana mdji ngo wa Mamadu. Ani, yo dictature ndziro. Ndziro halisi. Mtsanambe kaida ula daula, mtsangalia. Uka, bum, bum, tsanazali, uka, ani, kana uka tsi Mbeni, ani, ngwami, nyoze, mama, la zahawa. Ngon. Halafu ndo mare sirikali, sirikali, na wewe, wewe, Mbaye Sharifu, ngo tswende sa de, mdji wa Mbeni, hurenga ngo dicte. Kwezi, djakandza nkemle, samade madani hantsi banu, Wakomori ngo mazahidi, ngareshelea urangu Azali e hata pvasainu, hata djuzi, Raisi Azali yakaure djei, 2016, ngareshelea uka, zezi izo Azali letsu kanzo zina wana wa Mbeni. Kale wenu kapvatsi waziri Mbeni, ha? Damu mwamba kamtsu mwandza. Damu mwamtra mndro. Damu mwamba etsi hindru. Na masikinze mvuzao pia ndani, ma wandu wangu. Mwishiya djuzi 13 haka ulapiza waziri Mzabudu. Kahiyarengeze medjangu mlaumu. Ba hama Mzabudu tsiri pare, ba uka waziri, e directeur de cabinet Mbeni, e mazofera hanyo Mbeni, e masecrétaire wa hanyo Mbeni, e chargé de presse Mbeni. Ani, pvala 13. Haka ulaumu Mzabudu, ya Mzabudu zafanya sifanya Mbeni. Sha ke djazi ya msene mwa mtra mndro, bahari nge Azali. Hata mpaka ndapvo. Karina uka wale, hata musonga msherehiu, événement, ya heze ni bada tomro, mdamba harila ni daula. Ala kulli hali. Tosa, na salamu dju hanyu. Wa salamu Allahu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa jazakumullahu khair.